An pympes redyans yw An Eledh ha'n Bugeledh. Sen Luk, chapter 2, gwersyow 8 dhe 16. Yth esa bugeledh y'n keth pow na, hag i y'n gwel ow kwitha aga flockys dres an nos. El an Arlodh a diskwedhas dhedha, ha glori an Arlodh a wrug dewi oll a-dro, hag own bras a's teva. Ha'n el a leveris dhedha, "Na berthewgh own, rag mirewgh, yth esov vy ow tri dhywgh messach a lowena vras rag oll an bobel, rag hedhyw re beu genys dhywgh yn cita Davydh Selwyas, henn yw an Arlodh Krist. Ha hemma a vydh sin ragowgh. Hwi a gav an flogh byghan maylys fast gans lysten, hag ev a'y wroweth y'n presep." Ha distowgh y feu gwelys a-barth gans an el niver bras a lu nev, ow praysya Duw, hag ow leverel, "Glori dhe Dhuw a-vann, ha war an norvys kres dhe'n re na usi orth ow blesya." Pan wrug an eledh diberth diworta bys yn nev, an vugeledh a leveris an eyl dh'y gila, "Deun ni bys Bethlehem, may hyllyn gweles an hwarvedhyans ma re wrug an Arlodh deklarya dhyn." I eth di gans tooth bras, ha kavos Maria ha Josef, ha'n flogh a'y wroweth y'n presep. Pan welsons an flogh, i a dherivas an dra re bia kewsys orta a-dro dhodho. Kettel glewas pubonan henna, i a gemeras marth bras a'n hwedhel a bugeledh. Hemm yw ger an Arlodh. Dhe Dhuw re bo grassys.